Malang malang me atar to ane donyi. Ngo atuk chongchi bolo tela loga do. NIFCS me organize chairman me seloga organize maga ko ga bo. Ngulu kerem keloga niting warming me seloga nyemo mo debo tingmora ko so ngolo tela loga do. Hoga obing do. Kongkeng bo bing do ngo mangming narmu Tagia Yangda. Iskaming Seppa so dung napa. Hoga bing do niting sengtum tabing do mo de gabo warming seng bo taruk do mo de gabo. Ho ngo ga niting ting tam da bo si Saki no Tani manyi pa. Saki no Tani manyi kelo iu bangni sengbara do, manyi abang baro ra sang chambara pa. Iu bangni sangri ra do. Saki abang cho pa, Tani baro pa. Saki changram basaling pa, Tani changkung na sachang basaling pa. Anyi bang basi kade basaling na pa. Aborem alolo go Abo Tani ga barma aki changgo do na nipi ne banyi. Ham iu ruk chia soro ruk na ming no. So dam me dam pam pum ba aku dam pa song song ba. Iu ruk chia lo nong seng lo po apa aku. Abo Tani koyong koyong bo. Nyaksi beri bara bo ang le keno. Dam pam pum no si tek le no kiga kena. Saki ga bambol ngai ga agu alo kikchi ga ko. Kikchi ga le keno bing pa. Abang abang Saki, selo iu ruk chia ngo ga barman nepi na banyi me ming no dorik paku. Ke no sam belu lo puder kito, bing pa. Belu lo puder kito bing re me, Saki bing eh puder boi ba. Tani bing no abang ngadu ko bujong ko pa ngo biking chupa. Ke pu kita. Abo lo tera to kono. Saki mau ga aru joro rogo alo, aru da chengga pacheng alo, dampam me pamak pagan na palak da aku. Saki bing eh, bro Tani no kongsi ra yo ai. Kongsi ra yo bing da bro dampam pu me ari da chengga pacheng bro gar gar fuda ma apa Tani lalong ka ma cho aba jang jing na kongsi do. Kongsi na pacheng bro do ling po na kona gamja bo wan. Awa Saki bing pa. Bro no kongsi sue ba ring. Abo jabing ka. Tani mangsi nama nga abang besi puja jaking pa. Puja jaking pa. So de kongsi bi kurang na apik ti burung arang ala cho abo gi kertano karsi do ku. Karsi do re kame, ba gar gar na fu do ku aru da chengga pacheng ba. Dam pempu. Ho de belo fu do pa ku. Beli belo puder jato kono Saki bing na, bro Tani ke ke. Puder bi pa kena na barma nepi na banyi me. No ngam selo de bujo jo ke bang. Tani bing eh, abang bujo jo ke bang. To Tani ga sebe darki cheng me sene darki cheng me wang pinem. Sene wang pinem bujong jo lak ku. Bujong jo lak re ku me Saki ma ga pang pe pamak pa ga palaki kuna pengping ke mo bujong ke bo. Kera ke pechi ku mo. Oh de Saki aram geri farchang ri aro geri farchang ri. Agu ke da farchang do. Bujong kochang do. Kochang do re kame Abo Tani de kereng tukun cho abo dungsi pak. Abo farchang do naming si tukun Abo Tani de. Mal aru dang dang morang belo sangking sebom pabing pakana pasi do ku. Sem aro bisa ka bang. Bisi de ku. Ho de aro rogo chai kala Saki chai kala Tani do japang no. Eh, bro selo dengan ni lara saku mo, selo lara ban dengan ni sira saku bing. Abo bing re kam Tani sangking sebom kelo pabing pape kano kotam loku, mal aru dang tang morang bela sangking sebom kotam loku. Saki me kotam ko si kana, sabo dara. Saki pacha fa fa bo, alo ki ku dobi kam, fa se ki ku se teng yok mo. Chege pa ki ku pateng yok mo. Ho de belo Saki sangking sebom boter pe ku no. Bro Tani naga pe ngam nibo nya ki lai onam ngo pe nang kamo na. Nyemo pa cha nyemo ruk chang ko gu chang. Agu bo juk chang. Tani nye ja kana. Agu ye pe do ku. Tala bo kong ki ku. Bala bo kong ki ku. Ye pe kong pong kong. Kong da kong da mo so tola aya bo kong tola rajung pu do kong. Rajung pu cho abo ilak kong kina take pu ka. Take pu dolak ku. Sem ta pe kano lalong kong do tak te ku. Do pe kano dolak re dolak mo re. Bala kapong da ra bo. Kapuk da ra bo i kana. Kaki kram semeling do. Semeling do ana. Kapag borap lore kume, ering ekim seka po seling do. Kaya borap chare kum bokalam. Rabung me puling de pudo ku. O kade Saki si tobar do ku. Agur Saki we. Ho de Saki mangdi do ku, mangno mangno mangdi do ku. Ho de Saki nyebu bo kena, poyu bolong lo beli bo nyebu bo kena mong ki ru do mo ku. Poyu bolong lo beli bo mong ki ru kena. Saki bing. Saki na achi si ya ping mo kan. Na achi si na bro Tani dang supakan. Saki me abo bing tam ga doku. Abo bing tam re kom Saki bing na agu aring rasa ki re. Bing re kame poyu bolong lo beli ba bing tam pak. No bru aung lo bu tabam no nyebu dang fara fartakan. Bade nam achi mapo de parekan. Hema bana no tela belaga nyebum bola poi king mo. Abo bing garek. O de Saki lalong kamo bru aung lo bute ba nyebu farku. Farle kano bru aung lo bute ba hilo sikta kela tekuno, iu bing ta kela tekuno. Take pu koyong bela mik kiku. Hoi kamo. Koyong mik re kame atu ka ralong batang telo, ralong me pukup sekap dok. O kana Saki si deka ba no, abo abo long dok. Saki bang dok so kana ngo si ta dok kuna. Atuk tela mik re me, ering eking seka po seling dok. O kana Saki long kulong long dok si deka bo. So kana ngo si ta dok kuna. O kade bru aung lo bute ba bina mo sioi ki mo ke darjung kamra mato. Adar po ta bina, adar po ku, adar po to kana telo ga fana to, gam telo ga fana to ngo koyong bela mik kita be. Koklung pa ba telo koyong tela mik na. Ade Abo Tani ba tayang bo gangri do sue kuno nang. Koyong bela koklung mik dang do tela darjung panyak dana bo po pik ling kuna. Kyayo ku. Kyayo re kume slope namo nibo ni tera ternyo kamo. Saki bing mangrap dok ko. Ho Saki ga achi la ku. Ho de Saki angle kano. Arik tagam lo baro so me rambu rik tano oli big dok ku. Oli big dok re kume Saki big na balam di bo big pa. Yu cheng yu ta me, yu chi yu ta big buk pa. Big buk re kume Saki oli big dok ku. Oli big dok re kume big dok pa big ping tano yo pa ta Tani alo cho bo ko si do e kano na. Tani bing na abang Saki ngope big bang kita. Oli big bang kita. O Tani big na jarjo di bo big pa. Jarjo di bo big na yatuk ya me big buk pa, bang ni laga big pa. O Saki alo bing mo tana mo mo bro Tani dorang to. So dorang chong to bing. No oli big na no ga nyek mudong rang pa chong to, nyek mudong rang pa mo ba nang kaja no tra blo yo lemeng de pare kan. Ba tra arang lap na kan bing. Bing re kan Tani ma ga nyek mudong rang puling kana alo kamchung rajung alo cho bo te silak pa. Te silak pare kame, kamchung rajung te silak pare kum oli big dok ku. Yatuk ya big buk dok ku. Bang ni laga bo big dok. Ho de Saki ho arang mengsi dok ku. Tani nam, bro Tani nam ngo selo la selo jako mana nibo ni tera ter deka. Ho de ma ga arik chafuk dam naling kana blo langgung alo dajing ni chingpa. Dajing ni chingpa ta kana. Bro Tani nam ngo selo jako mana nibo ni tera ter sako. Selo la selo jako na bing doko. Tani de karang takuna ma abang. No ngam selo nibo ni tera terbanang. Ngenyi ga pincha gong ya fing ajing doram kana. Mi nyebo iu pengye kong potana kana. Hingke ka nyotana kana. No ngam mingja ya kabing do. Ma. Saki pe nyadi tana mangdi na ma ma. Abanang abo jai pa. Mang ta kana mangdi kana. Saki tau pa ko banang. Bro Tani no ga nyek mudong rang me gela kata ja na pa pe na. Ngam bing tam tak. Tani bing na abang Saki mo nga nyek mudong rang kamchung rajung acho obo farsi pa pe na. O de Saki ang le kana nyek mudong rang tangku. Tang me poyo ko. Tang me poyo re ku me me wa tang ji tang re me ka do nam Tani ang re kana raji rari ra bang. Raji rari ra mang re ku me Tani ma raji rari ra do ra. O de Saki bing na ke ke bro Tani nganyi kong ra ta ju ye kong pone da. Tani de ma ga kampung nem petungka na sabo ano belating kontor kontor. Saki bing na nongom kompon dre no. Bro Tani nongom kompon dre no. Tani bing na ma ma mola lo ka kompon kata dekan. Saki de ma ya no kontor la kontor e ko. Peng manam ngo kompon dekan bing do. Bing do re kum hede Saki ma Tani ga nyek mudong rang doyo to kuno. Tani kompon yo kum. Hepa ngulu ga bangni si serem aro ium kompon yo mondana, or iu si bangni kompon do. Kolong ngulu iu bangni sengchara do, bangni iu manye kompon rana pa. Nyek mudong rang me dorik le kuno, Tani ga nyek mudong rang me Saki dorik le kuno. Ngulu serem aro kompon ranyo kemo pena. Hoga bo ngoga nadi nagung me soka do mo tak toju. Atar tu ane donyi.